隨著對生活的休閒品質要求越來越高，加上週休二日的來臨，現代人歷經工作上的辛勞忙碌，更需要放鬆心情的好好休息一下。所謂休息，是要走更長遠的路。沿著山路來到臺灣的中部東勢，這裡有許多客家人的生活聚落，其中位於臺中縣東勢鎮東隅的大安溪畔旁，佔地212公頃，海拔在500至700公尺之間，有四季分明的迷人森林景色，是臺灣最美麗的花園，人稱中部陽明山的東勢林場。你一定不能錯過哦，值得你來感受東勢林場的客家景物之美。 當然，目前呢，這个休閒非常的競爭，市場會使講非常的這个激烈，但是東勢林場本著過去森林、自然、教育啊、自然生態等等的功能，除了我頭拄仔向各位報告以外，會使講12月內底，攏總每個月都有它的花季、它的花型、花種啊。當然，阮上特色的螢火蟲啊，會使講是全省首屈一指的哈。但是呢，自然生態森林浴接受芬多精的洗禮，相信是阮上大的特色。予大家感覺講，東勢林場自然景觀、自然生態、教育功能、會議的場所，會使講佮人無仝款。 當你走入東勢林場，映入眼簾的都是五彩繽紛的世界，有楓葉轉紅的賞楓大道，火紅絢爛的聖誕紅及一片片相思林，真是美不勝收啊！順著山坡階梯堆砌而成的人行步道漫步，盡情享受大自然所賜予的森林浴，感受空氣清新、氣候涼爽、林間幽靜、鳥語花香、景色迷人之外，也吸收了芬多精與陰離子的精華，具有強身健美的多種功效，提供您一趟健康又快樂的森林之旅。當你走累了，肚子又有點餓的時候呢，可享用別出心裁的梅宴大餐。每一道佳餚都是由梅子調味而成，除了開胃之外，還可以保持食物獨具的美味。酸、香、鹹、肥是客家料理的特色。 因為我們早期東勢林場的梅園，梅樹很多，有30幾公頃。當然，每一年的這個梅子產量非常的多。後來我就跟我們的大師傅，我們就大家一起商量，就來研究，就做了幾道這個跟我們梅子有關的菜。研究了大概有兩三個月，跟我們的師傅都每天都不斷的在盡量的製造我們的梅宴啊，自己的先試吃，吃到啊這個可以，才推出來。 看著眾人大快朵頤、滿足的模樣，師傅所努力的一切彷彿都有了代價。趁著夜幕低垂後，發現草叢間一閃一閃的光亮，像是滿天星斗。原來是東勢林場的好山好水培育出適合居住螢火蟲的故鄉，讓來自都市的大人小孩們可以體驗美麗而夢幻的螢火蟲生態之旅。在經過一天的辛勞，可夜宿原始風貌的小木屋，這樣傍山而居的建築方式，具有客家人克勤克儉的天性，不難發現客家聚落過人之處。𠊎係新一代个客人，戴到東勢鄉，東勢林場對東勢个發展一帶，所以𠊎留到東勢家鄉，無出去外背尋頭路做事，感覺當滿足，東勢林場帶來東勢街路个發展，嘛一兜人留到東勢鄉，無愛出去外背做事。歡迎大自家若有閒來東勢林場尞，謝謝，勞力。 一大早登上東勢林場頂端的觀日台，欣賞清晨的旭日東升及雲霧之美，將全東勢宜人的景色盡收眼底，能開闊心胸，陶冶性情。其實，早期東勢林場古名四角林，原本是經營果園及林業為主，以客家人刻苦耐勞的精神，經過多元化改變，才演變成今天遠近馳名的觀光休憩重鎮。如果你想有不同的客家體驗呢，不妨抽空來一趟東勢林場客家之旅。